Kasih atas kerjasama yang baik. Nyoe keuh teumé piôh hék siat tanyoe. Nyang keuneuk ngieng ka? Teuma teulah teuma. Ni dah teulah meuseulaweuet. Ilong pi teumé piôh hék. Ateuk na meudua boh seulaweuet. Teumé piôh hék meudeungoe jeuem. Hadirin ma'asyiral muslimin yang berbahagia, watée nyan keuh ureuëng kafé sanggob geucang lé semua ureuëng Islam termasuk Sultan Salahuddin. Ureuëng kafé mandum talo bak watée nyan. Jiplueng lam uteuen, jiplueng lam rimba, na jigrob lam laôt, na nyang maté keudroe. Karena kekompakan dan persatuan ureuëng Islam nyoe cukup luar biasa. Maka uroe nyoe mi, meunyoe peureulée geutanyoe anco, bék lé khanduri mulod. Nyoe kekompakan khanduri mulod sanggup membangkitkan kembali semangat persatuan Islam. Oh lheueh 500 thon anco. Hana soe keuneuk kheun. Hana soe keuneuk kheun 500 thon Islam dipeuhanco lé ureuëng kafé, dibantai, han ék beudôh lé, bisa bangkit kembali oleh semangat perjuangan dan sejarah. Ha, semangat sejarah dan meuseulaweuet nyoe keuh nyang ék semangat geutanyoe mi. Maka uroe nyoe mi takalon keucenderungan, lôn sayang kadang-kadang takalon. Pakon bak khanduri mulod geutanyoe tapeujeuet-peujeuet? Pakon khanduri mulod meunan-meunan, sang-sang teupaksa watée ka umum meuteumé umum. Singoh na khanduri mulod atawa beuleukeu na khanduri mulod, tapi lagée teupaksa tanyoe hana ikhlas. Ulang tahun pangulée jih tapeugot meunan-meunan laju. Ulang tahun pangulée meunan-meunan tapeugot, hana that beban bagi tanyoe. Tapi manakala harus seimbang uroe nyoe. Tapi bak ulang tahun aneuëk teuh kadang-kadang tapeuraya-raya. Ulang tahun lahé meuraya-raya. Jangankan ulang tahun lahé aneuëk, ulang tahun lahé droe tapeugot. Ulang tahun lahé lakoe teuh, ulang tahun lahé aneuëk teuh, ulang tahun lahé droe teuh, peugot raya-raya. Ngon acara mulod Nabi rayeuk lah ulang tahun droe teuh. Taundang jamé ubé na, trok Banda Aceh keudéh taulang. Mé kado, mé macam-macam teuh. Meuria suka. Sie manok, sie kaméng, sie leumo, ulang tahun. Ulang tahun pi kon doa. Kon doa nyang tabaca. Meuria suka meulagu. Pakai MC, pakai mic. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Selamat ulang tahun kita ucapkan, selamat panjang umur kita akan doakan, semoga panjang tangan kita usahakan. Pancuri. Wah, gantung balon, balon. Gantung balon, gantung balon, dung, dung. Wah, cok, pum, cok balon. Pum, cok balon. Abéh balon, pum, cok pungo. Pungo. Nah, ibu ulang tahun. Nah, cok lilin. Pruh. Selamat ulang tahun kita ucapkan. Pruh. Lilin. Sepo budaya. Nah, inoe. Nah, nyang peugah kaphé tu. Cit nyok jaroe. Meunyo hana beuitak geulanteue jeuet. Meunyo na beuitak geulanteue jeuet. Pujeuet keu seuoi kakak keutai seuoi pai likot. Ada peurunggoe-unggoe peugah. Nyang keujeuet kan? Hana tuah na peugah belom. Oh, Pak Haji hana ilong kuturi that wajah-wajah nyang na. Kuturi. Ilong duduk tihim hana ilong cuk kuturi. Italeb muka seunek kuturi. Wajah-wajah nyang hana sekuntum rindu na. Hana nur cahaya bacut pi. Geupeugah hana, tapi bak wajah kuturi nyan. Pandai cit nyan. Hadirin ma'asyiral muslimin yang berbahagia, jadi bak watée nyan keuh umi ayah hadirin ma'asyiral muslimin kokoh kembali dan kuat Islam sampai sekarang. Dari itulah pendapat ulama, maka khanduri mulud dan peringatan Maulid Nabi itu disyaratkan kepada kita untuk melakukannya setiap tahun. Jadi, tanpa oh jinoe, berkat daripada Sultan Salahuddin Al-Ayyubi peugét khanduri mulod, maka seluruh dunia, kon hinoe mantong di Aceh, di Jakarta khanduri mulod na, di Arab khanduri mulod na, di Malaysia na, di Amerika na, di Inggris na. Barangkapat nanggroe na, ka meucéh hinoe di Aceh Selatan pike. Oh, Aceh Selatan mudah bagi khanduri mulod. Rata nanggroe na khanduri mulod mi, bék yo na, han sidroe na. Maka nyang peugah-peugah bid'ah cok tiek lam laôt deh. Ya, bék teuka tanya bak nyoe. Buka. Yang pertama, orang yang cinta kepada Rasulullah, orang yang gemar menyebut nama, salawat kepada Rasulullah. Yang kedua, orang yang cinta kepada Rasulullah, orang yang menyukai apa yang disukai oleh Rasulullah. Orang yang cinta kepada Rasulullah, orang yang sangat mencintai apa yang dicintai oleh Rasulullah. Rasulullah orangnya sangat mencintai kesabaran. Makanya dikatakan dalam Al-Quran, maka geupeugah, "Liutammima makarimal akhlak." Tidak saya utuskan Rasulullah Nabi Muhammad kecuali untuk menyempurnakan akhlak manusia. Manusia. Nabi Muhammad cukup got akai geuh. Nyang keutujuan deuh peugah uroe nyoe, beusaban lagée akai Nabi. Keuban akai Nabi dungga jih, Nabi cukup saba ureuëng jih. Cukup saba. Dumna saba Nabi. Irudah ie babah watée geujak, coh irudah ie babah. Nabi geurahop ie babah nyan, hana pernah beungéh. Coh irudah ie babah, hana pernah beungéh. Sehingga bak saboh uroe nyang rudah ie babah nyan sakét, geujok kurma lé Rasulullah, geuintat u rumoh jih lom, nyang ureuëng rudah. Geutanyong lé peurumoh, "Ho neumé kurma, ya Rasul?" "Lôn jak mé keu langganan." "Langganan peue?" "Langganan rudah." Geutanyoe, "Eh, datang mana?" Meuseu na ureuëng rhom ék ateueh muka nyoe. Sakét nyoe, nak mé burger, na pakah? Nak mé bolu, na pakah? Bom kumé goji. Nyang keubah, pada lain kali, na Yahudi jak u rumoh Nabi. Sithat geubi tumpangan lé Nabi. Ketika iéh malam, iteupeue nyan rumoh Rasulullah, itôh ék abak bintéh. Pret, ipret ék abak bintéh. Lagée Baygon, pret, ipret ék bak bintéh. Iwoe, beungoh iwoe. Alai peugah-peugah bak Nabi, ka habéh coret-coret ék bak bintéh. Geutanyong lé Yahudi nyan, "Nyoe Muhammad ho rot jalan nyan?" "Jalan nyoe, wét keunoe, wét keudeh, wét keunoe, wét keudeh, wét keunoe." Jaroe Nabi nyang paleng ujong geutunyok keu arah rumoh geuh nyan lom. Tapi Nabi hana geuteupeue awak nyan itôh ék. Ketika leupah iwoe awak nyan, Yahudi nyoe, karena Yahudi nyoe ya sedang cara, geutamong lé Rasulullah, "Lam kama bagoe lam ka ék, ka lagée ureuëng jimeucét ngon ék." Geuhôi Aisyah, "Aisyah, nyoe na ureuëng keubah pusaka, nyoe na peugleh siat." Keubah pusaka rumoh. Aisyah hana beungéh geuh, geucok ié geusiram ék nyan. Meunyoe Aisyah jinoe, rumoh-rumoh idot. Ah, ék ku jeulawa peugleh ék gob pike, ék droe ku hana soe peugleh. Meu ék mi nyoe pake ngayah demi, bak boh ék mi. Neuboh iroe demi nyang sayang that droe nyoe. Taboh juga tam ék mi, neuboh iroe demi. Teulebut, ha, neupajoh ék mi. Mi nyang sayang that droe nyoe. Beuna-beuna ka? Neukheueh geulakoe ka? Mi lakoe geupuwoe mi keudeh. Ha, cok ék, neupajoh mi sayang, geusayangan droe nyoe. Akhé buet ka tapret ék lam muka peurumoh teuh. Oh, punggong ngieng pajoh. Geutanyong. Tapi Aisyah tidak pernah marah, geupeugleh, geupeugleh, geupeugleh ék Yahudi. Ék pi ék Yahudi. Bèk keu lé geuh bèe ék meuruwa. Lheuh pubui pajoh. Lheuh tikoh pajoh. Tampôh. Abéh geutampoh geurah gléh. Hana beungéh. Ka geuna siat sampoe seupôt, kira-kira ka na poh-poh 2 uroe, ka trok iriwang lom Yahudi. Ka trok iriwang lom. Ikheun mangon. Eh, ini kok trok bak sat lom? Padahai ka siat siuroe seupôt tajak hana laén. Kok gisa rhot keunoe lom? Geutanyong lé Nabi. Ha? Ka gisa lom kok? Oh, Muhammad, kudukon gisa lom. Peue na tapeugah beuglam? Ah, na, Muhammad. Ah, hana tapeue pi? Hana tapeue pi? Ka tacium aku, peue na tapeugah beuglam? Na insiden bacut. Eh, peue insiden? Na lah. Na insiden bacut. Peue insiden? Oh, meunoe Muhammad, meunoe. Bèk beungéh keu Muhammad, beuh. Kamoe beuglam, kuteupeue rumoh kah, kupret deh. Kupret bèk sapo bak bintéh. Kupeulagak bintéh bèk. Na beungéh keu Muhammad? Hana. Ka peumeu'ah Muhammad, ada kapoh uroe nyoe ka keu kamoe, lakèe ampôn Muhammad, meunyeurah kamoe. Kapoh Muhammad, ka keu maté kamoe, kapoh Muhammad. Nah, gata golom tateupeue, gata golom na iman. Muhammad, nyoe kamoe cukôp deuk Muhammad, ka siuroe seupôt meujak, teunyata riwang lom basat bak kamoe gata Muhammad. Cukôp deuk kamoe nyoe ka. Hana peue, teunang meudah ilong. Geucok keu rumoh dua boh tem geujok. Nyoe pat keu rumoh saboh tem sapo. Nyoe keu kamoe Muhammad, oh keu kah. Tapi kamoe kon ka meutoh ék, hana bèk ingat lé nyan. Bèk ingat lé nyan, cok keu rumoh duek saboh umpang sapo. Eh, itôh peurumoh nyang peugleh, geujok keu rumoh lom saboh guni sapo. Na ureueng nyoe lagèe nyan? Nyan kalon, nyan ban akhlak Nabi. Akhlak nyang mulia. Alah nyan Yahudi ikot. Memang Muhammad gata beutôi-beutôi Rasulullah. Meunyoe lagèe nyan Muhammad, kamoe beriman kepada Rasul daripada Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itamong Islam gara-gara akhlak Muhammad. Jadi geutanyoe hana tuha beungéh-beungéh ureueng. Maka jih Rasulullah cukup gèt akhlak. Akhlakul karimah. Ngon peurumoh hantom karu. Ngon peurumoh hantom karu. Kon lagèe geutanyoe, ngon peurumoh hantom paké, pajan hana paké siat watèe teungeut. Watèe teungeut hana paké siat. Watèe beungoh, beungoh paké, seupôt paké, cot uroe paké. Pajan hana paké, uroe jih watèe meucewek hana paké. Di ban-ban meucewek nyan hana paké. Pulom ban-ban meunikah hana paké. Jak sabe dua-dua hana paké. Rasulullah lam rumoh tangga hana geupeugah peurumoh peumbantu. Ka lagèe tanyoe, geumeuseuk pih peurumoh, mabon pih peurumoh, peulalèe aneuk pih peurumoh, peuéh aneuk pih peurumoh, peuteungeut aneuk pih peurumoh. Teungoh malam ka teungeut aneuk miet ka tapeugöt tanyoe. Hai tapeugöt, buka kupi, buka kupi meunan. Makajih tapeugah tabuka kupi ka. Hana meuho lé teuingat droeneuh peungalaman. Ha, 24 jeuem video mi. Nyo kan? 24 jeuem keureuja droe tu. Ada ingat-ingat, ui, kèe keurubah profesi keudeh. Jeuet agam tiga go taté. He! Maka Rasulullah sampai geucok bajèe keudroe. Rasulullah geucok bajèe, geucok bantai keudroe. Lagu droe geutem. Aja. Baru tingkat keuchik kadang ka item. Kan keuchik inoe, keuchik pala eh, ngah keuchik. Biar nampu nama keuchik inoe tu. Kadang pi keuchik inoe lagi Rasulullah satu buah. Beuna cit? Gèt keuchik inoe, meunan keuh droeneuh. Droeneuh ngejek lé. Kami kena jak keuchik inoe, pada jadi acara inoe. Gèt that ka keuchik inoe, nyang peuduek dakwah lôn. Alhamdulillah, cit tamong syurga. Tamong syurga. Tapi ya, tameuninggai, tamong syurga, kon jinoe. Nyoe kan mata tam lakèe keuchik meuninggai jinoe, bukan. Alhamdulillah. Kah? Geucok bajèe keudroe, geudampai bajèe keudroe, geupeugèt kasô keudroe. Sehingga bak saboh uroe, Rasulullah pernah geuwoe jak dakwah poh 3 malam. Poh 3 malam Rasulullah jak woe, woe dakwah. Ketika woe dakwah nyan geutok-tok pintoe. Aisyah ka deungö. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Hana jaga-jaga. Hai poh 3 malam ureueng inong kan cot boh idong u langèt. Kon? Na ureueng inong nyang cot boh idong u miyup? Mandum u langèt boh idong luhung. Hai meuseuti cot u langèt, kan idong luhung watèe, ambil luhung watèe, até idong ujeuen, idong dum prong-prong idong. Idong pasti luhung jih umi, umi yum. Allah menciptakan nyan boh idong lagak-lagak umi yum mandum. Nak teubayang tiga boh idong keubah boh idong tu kaji luhung watèe. Kan lagèe somprong panyöt. Até ujeuen proh, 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 teumong ilèe tu. Até na ujeuen dah leupah mut, neupeuseulamat idong ilèe, beda mong i. Teugalam bulu bleh ni. Ha? Maka jih, Allah Taala cukôp gèt cipta nyoe tu. Boh idong hinoe geuboh, ka ya? Mata hinoe geuboh, ada sikira mata hinoe, ka jeuet dah bunoe. Ya? Makanya, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Kamu nah. Tanyoe harus bersyukur kepada Allah. Apabila tanyoe hana bersyukur kepada Allah, azab Allah sangatlah pedih. Jadi syukur kepada Allah. Ni manusia keubalagha. Maka jih hana geubi perasaan beungèh taru jih manusia. Pura beungèh teuh. Bentuk indah. "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Manusia ini dijadikan dalam bentuk seindah-indah bentuk, beutôi? Nyoe seindah-indah bentuk droeneuh. Oh, Teungku Haji, lôn kok brôk, hi, ku Teungku Haji. Sini meusabé droeneuh ngon bu sokot. Neujak sigoe-goe neulhô bu, bu. Soe tadi kah ngon keu bu? Cah sigoe lé bu. Tari geutanyoe. Walaupun geutanyoe tak modi-modi droe teuh. Na ladôm uroe nyoe neukalon nyang hana pah tari than-than. Igoe agak maju bacut ukeue. Meeting, eh? Ha. Ka mita kawat pageue, geuikat igoe. Meureuka idéh takalon lampôh geupageue bak itamong bui. Nyoe igoe-igoe itamong bui nyoe. Pakai kawat igoe, supaya gigi agak mundur. Sihim dari uroe jéh hana ikat-ikat igoe. Bener. Bonsai, boneng santai. Hana syukur. Li su gigi ka sampoe jinoe hana tuka-tuka igoe. Itu tu that di pempeng ngon igoe nyan. Plé lé deuh, plé lé deuh. Até tu plak kena igoe. Memang tu ngon yang nganggap tacok mana mit awai kena igoe memang. Kan? Teuma na manfaat, Teungku Haji? Tidak ada yang sia-sia diciptakan oleh Allah dalam muka bumi. Oh, igoe caheuek, igoe jareueng, na manfaat. Igoe mundur, igoe hatet. Hana tuah dipasoe igoe maju. Sihim nyan lhèe goe menyelamatkan dan menggagalkan kemalingan dan pencurian. Pakon, Teungku Haji? Poh 3 malam pernah itamong pancuri u rumoh. Pah jih ék bak peulampe rumoh, bak kama teungoh. Ijak cue padé pah sampéng Sihim. Sihim éh sampéng guni padé. Babah Sihim kan tak bisa mingkem. Oh no. Até ngieng pancuri kapal ni. Bang Him geukhém di tengah malam. Kon geukhém, hai memang igoe han jeuet tôp. Oh, lagèe pintoe ueh hana neurok, hana tôp-tôp jih igoe nyan, teuhah tadi. Paléng-paléng tho ié igoe sagai. Nyan teuh uroe teuh kai deungon lalat. Oh, no, igoe. Igoe pancuri. Maka, Bang Him mana ke éh tau. Oh ya. Ngecek dia. Tak éh dia orang geukhém dia. Jak, jak, jak. Bèk jadéh. Hana jadéh cue dah. Nyan keuh jéh bèk na ikat-ikat igoe, hana pue ikat igoe, jak main ikat-ikat igoe, na kunèng, na ijô, na ikhém lagèe burông. Nyan igoe kawat mikir pura yang platina ya. Platina dan platinum. Platina pura, Bang Haji. Platina rentan terhadap gante. Nyoe kan puya. Karena ureueng nyang patah. Na pernah ureueng patah nyang ipakèk pen bak tuleueng, pura pakèk. Pen nyan beusoe jih platina. Platina, maka jih ureueng nyang patah-patah nyan watèe kilat hana jeuet na i luwa. Beutôi? Watèe kilat, watèe gante nyang geukeuet. Itak ai gante nyan. Keuseutrom. Kawat igoe platina. Ya tu. Maté teungoh neukhém, ha, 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 neukhém teungoh geulanteue, keulantak phôn. Cukup he, tu, nyan lagèe nyan. Teungoh lagèe peng gelap. Geulanteue, geulanteue. Itak abah lé geulanteue. Nyan geulanteue kan mabah itak, ureueng-ureueng gadoh. Pun geulanteue jak, itak abah lé geulanteue. Ampai geulanteue beno. Ka rumoh gadoh ngon geulanteue. Pulo mabah. Nyoe beusoe platina. Hati-hati. Karena bisa kesetrum ngon grafik geulanteue, geulanteue. Geulanteue listrik kan. Jadi meunyoe platina bisa kontak dengan listrik. Jadi bèk sembarangan pasang igoe kawat ni. Igoe nyoe igoe jih. Nyoe keudéh ujông. Pun abui teumon lah igoe. Hadirin ma'asyiral muslimin yang berbahagia, Rasulullah geuwoe teungoh malam, geutok-tok pintoe hana jaga Aisyah. Lalu, apa yang Rasul lakukan? Geucok seureuban geuleueng. Geuleueng ikeue pintoe, ikeue kaki limong. Geuleueng, geuéh. Rasulullah. Penghulu segala nabi yang mursal, Sayyidul Mustafa. Penghulu segala nabi, rajanya segala nabi. Geuéh ikeue kaki limong. Muhammad lakoe droe item éh bak kaki limong. Oh pané. Hoi, budak. Hai, tidam budak. Hai, hana ka budak, aku budak nemo. Bèk dah budak. Nasi kau tanggoh dengan kau mesin. Woe teungoh malam nonton bola, talô bola rupa jih. Barcelona lawan Real Madrid, bandua talô. Dah keubai main bandua talô. Kau nyan deungoe rupa jih. Ada dia lewat tu bang, bandua talô. Keubai main bola bandua talô. Deungoe rupa jih gaya. Tok-tok pintoe. Hoi, Jén, kamu dah. Rumah ke Jén? Berarti gobnyan Iblih. Apa Iblih ngon jén? Dah. Rasulullah. Geutok-tok pintoe hana jaga. Geucok surban geuleueng, éh keue pintoe. Hana peugah keu dia. Singoh beungoh paih suboh. Geubuka pintoe lé Aisyah. Krak, geubuka pintoe. Ketika geubuka pintoe lé Aisyah, geubeudôh Rasulullah, "Oh Aisyah, tapeumeu'ah keusalahan lôn, Aisyah. Beuklam teulat lôn woe, lôn tok-tok pintoe Aisyah hana jaga, maka jih lôn tuan éh keue pintoe." Rasulullah nyang lakèe meu'ah. Kon Aisyah nyang lakèe meu'ah, Rasulullah nyang lakèe meu'ah bak peurumoh. Hana geucok keurayeuk droe keuh. Ka lagèe geutanyoe. Mana dihargai kèe, kèe lakoe. Syeuruga kah di tapak, di tapak kèe lakoe. Pah, siuroe lé goe keuneuk tapak peurumoh. Pam deh keuneuk tapak. Lah bang sakét, teunang, nyan syeuruga. Eh, tampot nyan syeuruga. Maté teuh siuroe teupot syeuruga, ya. Ha? Ha, keumah meunyo nyan ada uji syeuruga. Keumah ada. Ka. Meunyoe geutanyoe lagèe nyan deuh peurumoh, bai buka pintoe, krak, oh, hai ribu ngulong kèe éh beuklam di luwa. Kurang ajar kau. Lenyap dari peredaran. Nyan meunyo geutanyoe, Rasulullah hana nyang dikalon. Akhlak Rasulullah kon hanya dengan ureueng laén, lam keluarga juga kok. Tapi peurumoh Nabi pih jeuet tato, kon lagèe peurumoh geutanyoe, cicik ék hana mampu. Nyang barô gob bloe dipim mantong jih ka sakét jih. Gob bloe honda meulinggai. Keu lom lakoe, hai, iroh neupui lé, grek, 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 grek ngon boh grok nyan. Dari jameun masa phôn tameukawén ngon tangén nyan saja-saja. Kan bloe honda-honda na mantap leubo teuh bacut. Hana ka eukèe, han sép gaji. Ikab sép gaji droeneuh. Han sép gaji, agam bangai. Teuma uroe jih geupeugah tem. Pakiah kutem man. Kon neurayu-rayu ulôn. Kon lôn rayu-rayu kah, kah rayu-rayu ulôn. Hai. Adak mah hana kutem na, hana soe kawén droeneuh. Soe keuneuk tem droeneuh hi tangén. Ada kah pih ka lagak hi keuh. Pakai hi pageue. Hi pageue, hi pageue meunoe. Meunyo hana jadéh ngon droeneuh na. Baroesa, ya, golom wéng ngon droeneuh, camat pansiôn kuteumé. Keupeue lom camat pansiôn? Nyang camat mantong aktif nyan teumé, ka pansiôn. Keupeue lom camat pansiôn karap meuninggai. Nyoe bak leupah peugah haba, oh na. Ureueng inong bimbong, ngambong ureueng inong. Ureueng agam di mana meu? Ha, jadi karu lam rumoh tangga. Maka ureueng inong beujeuet tato. Seubeutôi jih mi ureueng inong, ureueng agam. Ureueng agam seubeutôi jih até kan, walaupun ka lam misè beuraya, tapi até seudéh. Ha, bah, ureueng agam asai ka keunong rayuan ureueng inong, nyan luluh geuh. Lagèe éh. Tapi bicara bak neupeugah haba. Bang, droeneuh memang cukup ganteng lé nyoe, Bang. Memang beda ngon ureueng gampông laén, Bang. Até kuéng droeneuh, Bang. Ho siuroe, ho muda laju. Padahai boh pun muda. Igoe-igoe tan lé. Ho rot takalon dek dari ujông pipet, Bang. Jadi, Aisyah, até geuwoe Rasulullah gak boh ié. Kon Aisyah mantong. Fatimah aneuknya Rasulullah, pih lagèe nyan. Fatimah, até geuwoe Ali, nyan geupeureunoe lé Rasulullah. Fatimah, 'oh teugô Ali, geurah gaki Ali, geurah gaki. Geurah gaki, gaki lakoe geurah. Keumudian geucok ôk, ôk panyang, ôk Fatimah, geusampôh gaki Ali ngon ôk. Geutanyoe na lagèe ngon lakoe teuh. Nyang cinta that keu lakoe, nyang meukawén ngon lakoe kareuna cinta dan kasih sayang, na peurnah neusampôh gaki lakoe ngon ôk? Hana. Kalau droe hana peubuet lagèe nyan. Fatimah geupeubuet. Tapeugah di bak ureueng jinoe. Ka tasampôh gaki lakoe. Hai, tasampôh Teungku Haji, gaki lakoe kèe geuwoe lam bangka lam blang. Kuto kon lé, ikèe ôk ban di-rebonding. 250 ribèe Teungku Haji. Lhèe boh geureuboh pulo meunoe. Gara-gara ôk di-rebonding, bèk kuto. Fatimah, 'oh teugô Ali, geucôm. Pipi kiri, pipi kanan. Itanyoe hana jicôm lé, ka tuha. Hai, pakon hana jicôm lakoe teuh? Ha, dak jicôm lakoe kèe lagèe bèe manyèt. Nyoe baru lagèe bèe manyèt. Uroe jih dalam pageue brok goe. Uroe jih hana, até hana sacok. Teupluk cecet. Nyang keujeuet takalon teumi. Keujeuet hana harmoni ureueng nyang ka lheueh kawén. Pakon Rasulullah harmoni? Pakon nyoe gohlom kawén harmonis? Hati-hati, Yang. Bèk meusireuk. Meusireuk ngon kulét pisang. Alah, Yang. Kalau adik jatuh di mana, abang harus mencari adik lagi. Hati-hati, sayang. Ini teungoh meucewek, teungoh ban meukawén. Maka jih takalon, meunyoe baru-baru atau ban meucewek, nyan beda ngon ureueng tuha. Meunyoe ureueng tuha ka tuha-tuha, ya. Eh? Até geuduek Honda meunoe, duek likôt sampéng. Sampéng, duek meunoe sampéng. Mumat pih hana bak kiieng. Tadi umat bak kiieng, hana suah bak kiieng keudéh, teupeue kah lakoe kèe. Ho si kumat, keudéh, Pak Musoliko. Pak Musoliko kumat. Putih lagi keu puting tong Indomie. Betul? Hana mat bak kiieng, mat bak kiieng. Tapi meunyoe mantong-mantong cewek roh jih, meunoe duek mak. Jeuet dapat meunoe, Mak. Jeuet deh. Kapai dah, Mak. Uyuek jeuet tu deh. Eh, dah, Mak. Uyuek dah. Keunong kan, hana peue-peue deh, Pak, ya. Nyan meunyoe mantong meucewek, meunyoe hana lé meucewek ka jeuet keu peurumoh, tamat bak kiieng, bèk bak kiieng, gli ku. Ureueng jih hana gli. Nyoe nyang raya khém peungalaman nyoe. Nah, lagèe peulaku lé lakoe droeneuh. Nah, peugah bak lôn tak barang. Kan lakoe ni nyoe, nyoe, nyoe. Lagèe nyoe keujadian. Maka jih na keujadian di gampông lôn mi, peurumoh tijoh bak jalan. Geujak bak khauri tijoh. Tijoh bak jalan peurumoh geuh. Jalan pikir, nyoe gèt jalan. Jalan mana batèe lam gampông, duh, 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 duh. Geujak bak ureueng kawén, bak acara resepsi pernikahan. Duh, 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 duh. Magi mumat ilikôt meunoe kan bak kiieng daumat. Kan keubeusonyan maju-maju, gudu, gudu, gudu. Bah meureumpok batèe rayek, glu, ék loko. Pruh, rhôt ngon ulèe kan. Ili bak jalan. Trôh keudéh bak khauri geutanyong lé ureueng po rumoh. Ngon soe jak? Ngon ma aneuk miet. Pat teuh ma aneuk miet? Ka dijak bak jalan, Pak Haji. Aneuk keudéh dijak ma aneuk miet. Nyan karena ka jeuet keu peurumoh. Adak muka geubrôk pane na? Kon gèt jaga. Nyang keudua, nyan saboh macam ureueng. Saboh macam teuk ureueng inong nyang geupeulaku ureueng agam. Ladôm tajak bak acara, tapakèk bajèe cukôp gèt. Ha? Deungon lip, deungon bajèe mewah, kerudung nyang mewah, seragam, bajèe yub ngon bajèe ateueh. Ngon seragam, pakèk minyeuk wangi nyang tabloe lé ureueng agam teuh ngon meuhai. Ka cumangkôi keudéh nyang geubloe minyeuk wangi. Boh. Ha, boh bak muka. Boh dalam giti. Habéh nyan na boh ni. Labah. Kan? Beudôh ék Honda. Ék Honda pat taduek? Ilikôt. Di ureueng agam tanyoe mè Honda pat geuduek? Ikeue. Tajak dari hinoe keudéh u Blang Pidie ngon Honda. Trung. Oh, ilakoe kumbong pruet. Bah ôk cot-cot ipang. Di peurumoh? Na aneuk muda. Dadah. Dadah, dadah, dadah. Bèe wangi, dada cantiknya, jilbabnya, macam pakaian gèt, kok nyang kalon. Ingat nyang mada meunoe tu nangis tu. Roh kita ini kok. Nyai peungeut nyoe, 20 puyeng peungeut buyong inong. Lheueh tabloe bajèe tanyoe mahai-mahai, minyeuk wangi mahai-mahai, kok piang rasa di kot. Trok Blang Pidie dan lé bèe, peureuséh bèe kèk-kèk manok. Hana lé bèe minyeuk wangi nyan, soe teubèe gob. Eh, beutôi nyan tabé keunong pasoe ie pugong nyoe. Nyang beutôi nyoe ya ideuem, nyan pakèk, nyan pakèk, terserah, ideuem lôn. Jinoe cok ureueng inong balek cara, peue lôn ikeue? Hai nyoe ideuem. Namanya hanya ideuem. Bisa dipakai ya yes, tak bisa dipakai no way. Peuduek ureueng inong ikeue baju, bila peureulèe kan, ikeue ateueh droen aju meunoe. Komputer lagèe ureueng main TV tabong. Bungong keudeh jalan. Nyan peue nyang bèe. Oh, nyang baju jengkol, bukan bèe jengkol keunoe ju. Apa boleh lahir mampu rumah roh tu? Daripada air rata ikot-ikot. Maka ji, inoe ni terhadap laku kamoe agam. Eh, peungoh teuh kami. Inoe ni ikot tenang dulu. Dadah, dadah ngon cewek. Eh, kamoe. Udah nangis, inoe pukul-pukul. Trok keudeh kabeh bèe wangi. Telepon lah minyeuk wangi tabloe bidang nyoe kasa belakang mantong mudang. 16 lebih tengah Yumi. Jadi, dulu peugah apa? Harus keharmonisan harus dijaga. Kenapa kon? Peugah di Rasulullah, al-bait madrasatun ula. Rumah tangga adalah merupakan pelajaran pertama utama bagi aneuk. Meunyoe geutanyoe lam rumoh tangga hana kompak dan akur ngon peurumoh, nyan aneuk akan diikuti apa yang geutanyoe lakukan. Karu lam rumoh tangga, aneuk menjadi contoh teladan daripada geutanyoe. Han patéh meunyoe lheueh geutanyoe, nyan pasti aneuk até rayeuk akan jipoh geutanyoe. Akan jipoh yah, karena yah telah membuat drama dalam rumah tangga, saling paké ngon mak. Maka kerukunan lam rumah tangga, geupeugah lé Rasulullah, "Al-bait madrasatun ula," rumah tangga adalah merupakan pelajaran pertama bagi aneuk. Maka Rasulullah berani mengatakan, "Baiti jannati," rumahku laksana surga bagiku. Bukan sebaliknya, rumahku laksana surga, neraka bagiku. Maka jih ureueng inong harus kompak dan akur ngon lakoe, supaya lakoe ék idong i rumoh. Ék idong i rumoh lakoe. Peurumoh watèe ka geuwoe lakoe nyan, manoe bawai nyan pakèk lip, pakèk beudak, walaupun kon beudak-beudak mahai kan. Beudak-beudak UE pakèk laju. Goe ka hana lip nyang mahai, cok gincu kuéh boh. Lagèe ureueng bak lôn deh geujak boh gincu kuéh, geujak kira-kira dari hinoe tumboh keudeh u Subulussalam ngon moto teuhah. Geuboh lip gincu kuéh, trok keudeh lam moto ka beh hidro dilèe. Trok keudeh ka tan lip. Gincu kuéh. Nyoe bibit, bibit. Kan kalông mayang-mayang. Bibit nyoe. Jadi, inti jih nyang lôn peugah, pandai-pandailah menghias diri supaya suami senang di rumah. Lagèe Rasulullah dengan Aisyah senang di rumah. Neupeugöt ié, neusapa suami deungon göt, padé neuwoe bang, keuban bang uroe nyoe seunang sosa, bèk droeneuh até hana geupuwoe péng muka lam punggong atau punggong lam muka. Meunoe. Peureséh lagèe muka Nini Pelet. Eh? Bèk, adak hana péng pih beuramah sopan ngon lakoe. Nyak kamoe agam galak meulagèe nyang keuluwarga. Tapi bah hana teupeue péng lakoe di peurumoh teuntang lagèe aneuk ui tanyoe peugöt. Agam bangai, agam pungo. Keupeue ka tem agam pungo? Agam lagèe jén, kah lagèe Iblih. Itu lah aneuk, berarti lôn aneuk jén, mak. Nyoe kan? Mana dawa lagèe Iblih lagèe jén. Kita orang ni, kena jén, mak. Nek kaya pun, mak, setan. Nah, hadirin masyarakat muslimin yang berbahagia, mudah-mudahan yang pertama tadi, geutanyoe dengan tacintai Rasulullah, maka geutanyoe banyak berselawat kepada Rasulullah. Yang kedua, orang-orang cinta kepada Rasulullah mengikuti jejak-jejak dan perlakuan Rasulullah. Yang ketiga, orang-orang yang cinta kepada Rasulullah, yaitu orang yang meneladani Rasulullah di dalam apapun kebaikan yang dia lakukan. Rasulullah tidak pernah terkontaminasi dengan hal yang lain. Contoh, Rasulullah lahir di tengah zaman jahiliyah, tapi Rasulullah tidak pernah terkontaminasi oleh jahiliyah. Nabi Muhammad lahé bak tanggai 12 Rabiul Awal, bak thon gajah, di thon gajah dan di teungoh jameun jahiliyah yang cukup jahé, watèe seumah patung, tapi Nabi Muhammad hana pernah geuseumah patung. Jadilah referensi ini sebagai contoh teladan kepada kita, nyang gèt tacok contoh teladan nyang paleng toe lôn peugah, eungkôt nyang na di laôt. Eungkôt nyang na di laôt rot sampéng droeneuh nyoe cit neukalon. Eungkôt nyoe ka meuploh-ploh thon tinggai lam laôt. Eungkôt nyoe ka meuuroe-uroe tahunan tinggai di laôt. Tapi satu pertanyaan, ie laôt nyan masin. Satu pertanyaan, pajan pernah eungkôt menjadi terkontaminasi oleh masinnya ie laôt? Na pernah eungkôt masin neupeuteungoh? Turée na pernah masin? Tinggai lam ie masin turée. Cirebok tinggai lam ie masin. Eungkôt jeunara tinggai lam ie masin. Eungkôt ciriek tinggai lam ie masin. Até neupeuék u darat na masin. Pakon hana masin? Padahai tinggai lam ie masin. Nah, inilah jati diri atau integritas ureueng Islam. Ya. Integritas. Jati diri ureueng Islam hana gadôh. Rasulullah, integritas Rasulullah, keyakinan, keimanan Rasulullah hana pernah tergoyahkan oleh situasi dan lingkungan. Nyang keuh ureueng tanyoe baru 2 uroe trok u Medan, ka hana mampu. Igop nyang i Medan ka beudoh-doh, biasa mantong. Ita nyoe trok 2 uroe Medan peugah haba. Alah, kok beuluwat kok awak kah liik that jalan nyoe. Saya panas that kampung nyoe. Alah, hai boco along. Baru trok Medan bahasa Aceh kamu kelido. Siapa ya? Adik nggak kenal lagi, Dek. Eh, baru siat leupah Medan. Eungkôt bubloe teuron tinggai lam laôt, hana pernah masin lé ie masin. Itulah integritas tanyoe. Ho nyang tajak kuliah, nyak, silakan. Oh, lôn Teungku Haji jak kuliah Medan, silakan. Tapi jangan adopsi Medan, nyak. Oh, neuk kuliah Teungku Haji keudéh u Jakarta, silakan. Tapi jangan adopsi Jakarta, nyak. Oh, lôn Teungku Haji neuk kuliah u Amerika, u Inggris, Kanada, u Perancis, silakan. Tapi jangan robah dirimu dengan lingkungan yang ada di sana. Jadilah dirimu sebagai dirimu sendiri. Hadirin ma'asyiral muslimin yang berbahagia. Lôn jaweub bacut kata panitia nyang peugah bunoe. Alhamdulillah panitia dan Pak Geuchik yang telah geubri seumangat kepada lôn. Insya Allah lôn sudah menjadi dua periode di DPD. Yang pertama lôn ucapkan terima kasih kepada masyarakat. Alhamdulillah. Yang telah memilih lôn, walaupun lôn hana pernah lôn geujak kampanye. Pakon Teungku Haji hana geujak kampanye droeneuh? Peue-peue kupeugah, malom pura kupeugah ilèe. Kamoe si ka lôn sibak DPD, cuma nyang lôn peubuet ka neueu mantong nyang ka lagèe nyang kubuet. Nyoe ka peugah-peugah neupiléh lôn lom, neupiléh lôn lom. Ulôn neupiléh lôn kubi pèng. Hana ilôn. Piléh lôn cok pèng, piléh lôn cok pèng. Hana ilôn ju. Sabab nyang tapeubuet nyoe karena Allah, peue nyang jeuet tapeubuet demi bangsa, nyan tapeubuet. Meunyoe tapeugah lôn tapiléh droe, karena geupeugah Nabi, jangan kamu pilih orang-orang yang menyuruh dirinya untuk menyuruh memilih. Jangan pernah kamu pilih kepada orang yang meminta dirinya sebagai pemimpin. Itu jangan. Maka ilôn harap kampanye ju. Oh, ka neupiléh lôn. Alhamdulillah, lôn peugèt nyang terbaik untuk bangsa lagèe nyang ka lheueh, thôn nyang ka lheueh lôn peugèt. Tetap, tetap tatunjuk tapeugèt cit. Ah, jinoe mantong na aneuk Aceh Selatan na meulhèe droe nyang teungoh tatanggong idéh biaya dalam bocor jantung di rumah sakit RSCM Jakarta. Nyan meunan sabé-sabé. Kemudian tapuwoe manyèt deungon peusaban nyang padub-padub poh ka uroe nyoe, nyang ka u likôt, alhamdulillah pih lancar talakukan. Kemudian kalau masalah peue-peue nyang menjadi kendala di daerah, Pak Geuchik dan lainnya, bisa dikomunikasikan apa yang menjadi prioritas terhadap daerah. DPD memang buk hana aspirasi jih. Kon lagèe DPR na aspirasi, DPD hana aspirasi. Cuma DPD bisa membantu pemerintah dalam mendorong percepatan kemajuan daerah lewat merekomendasi kepada kementerian tu. Akan tabantu daerah, akan tabantu kepala daerah ketika program nyan akan geuajukan u pusat, geutanyoe ikut menjadi memberikan rekomendasi, sehingga itu ada pressure kekuatan dalam pengajuan itu. Apa pun, ini yang bisa kita lakukan. Insya Allah, mudah-mudahan doa bak teungku. Doa bak teungku imum? Ha? Bak teungku imum? Berarti ilôn hana suah doa. Faham ke ya? Hadirin ma'asyiral muslimin yang berbahagia. Jadi, apa yang lôn sampaikan bak malam nyoe, mudah-mudahan menjadi referensi bagi droeneuh. Malam nyoe lôn tuan, ka trok lôn jak keunoe, meunyoe beureukat mungkin jeuet deungon lôn bak TV. Alhamdulillah, malam nyoe jeuet lôn peugah haba ngon ureueng droeneuh. Dan lôn lakèe meuah, memang kondisi lôn tuan dari tanggai 12 sampoe malam nyoe hana pré-pré, meusti malam pih dakwah. Dan malam singoh mantong na dakwah. Sehingga lôn sampai tanggai 5 na di Aceh, tanggai 5 langsung terbang u Jakarta ka rapat lom. Kamoe 2 buleuen sigo dibri kesempatan untuk daerah, hanya 15 uroe dalam 2 buleuen untuk jak 23 boh kota kabupaten, nyoe cukup hèk demi. Dan ini sampai poh 2 rapat jih mi. Jadi, alhamdulillah, ubé ék lôn peulaku, lôn peulaku demi masyarakat. Mudah-mudahan apa yang lôn sampaikan bak malam nyoe menjadi referensi, menjadi contoh teladan bagi geutanyoe. Mudah-mudahan geutanyoe tetap dalam kompak dan tetap dalam bersatu, tetap tajaga Aceh yang lebih jroh ke depan. Amin ya rabbal alamin. Akhir kata, berdebur ombak di tepi pantai, pantainya panjang, pasirnya putih. Jika na salah kata dan ucapan, mohon maafkan. Terima kasih. Cuci tangan sampai bersih. Cukup sekian. Terima kasih. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.